Jangan demam. Jangan demam. Demam cak mano nak cari duit ke anak. Kayak nak sehat gitu. Iyo. Oh, iyo. Kayak nak sehat. Kayak nak sehat aku. Doanya tu. Iyo. Balik bae. Kalau demam, Kak, eh, dak main-main. Kalau demam, Yuk, badan panasnya. Mata merah. Kalau kayak nak sehat aku nih. Iyo. Kayak nak sehat aku. Itu minyak bikin dewek, Kak, ya? Bikin dewek, racik dewek kami. Oh, minyak tu ya? Bahkan ngejual kami minyak. Oh, jadi Ayu ni ngeramai kakak terus, jadi kalau kakak pergi ya ngeramai keluar-keluar, eh. Iyo. Itu aja, Kak, ayah itu pasti berewo. Kadang galak ngurut cewek nah, kadang-kadang. Iyo, dak lemak ya, Kak. Bini kan aku dewekan. Iyo. Ngurut cewek aku tolak kan. Jadi, iyolah. Itulah mulai kan, nah, ini katanya sakit juga di, ayo dulu ya aku. Kami dipaksa dia melok. Paksa melok. Paksanya sama dia. Atau masalah anak masih kecil. Benerlah cak itu, Yuk. Wong tua aku marah gitu kan. Dak boleh ya, Dik, wong tak tolong-tolongi. Cuma lu kadang-kadang ado, Yuk, betino yang salah paham, Yuk. Kau mak itu apo cemburu, apo bini kau melok-melok. Aduh, juga. Kan itu ada saksi bae kan. Iya. Kito tu nyari ini, kito tu kan nyari aman ya. Nyari aman. Jaga ini gitu tuh. Dalam lagi mau itu dewek anak, mau tajuk sana yang dewek. Lagi nih, "Wah, aku diperkosa, Pak." Padahal. Padahal dah, wong kampung kan percaya dulu lah. Tapi jangan salah laki aku, Yuk, dak pernah laki aku nih. Aku melahirke dengan betino, dak boleh dengan lanang. Ngurut be cak itulah, dak bolehnyo aku dengan lanang. Betino pula aku. Iya, betino, dak boleh dengan lanang. Pokoknyo betino jenyo. Selagi ado betino yang. Iyo, heeh, nah, cak itulah dio tu. Cak kakak, cak itulah. Kecuali kalau dah laki lagi, nah, kecuali kalau misalnyo mak ngomong, eh, mak macam bayar, misalnyo kito patah tangan. Nah, wajarlah. Dak apo-apo, mak sekedar tangan bae kan. Apo kaki tekilir, dak apo yo. Tapi amen, iyo, amen nak seluruh badan tu, dak nyan ngizen. Iyolah, iyo. Belum lahirke be, jenyo, aku nak minta dokternyo betino, jenyo. Jangan juk dokter lanang. Betino galak anak aku lahir. Iyo, be sengko. Bukan kelemahan, sengko. Iyo, Kak, kito tu sangko wong, Kak, itulah tadi, memanfaatkan situasi, ganggu wong ni. Jadi kalau ado bini melok kan dak pacak ngomong dio. Iyo. Katek yang galak yo, amun nak disuruh bela ni, cak itu dak. Cuman kan kito ni enggak kerjo demi kesehatan wong kan, nolong wong. Cuman kadang nolong ni, Kak, manusia sekarang ni, kalau ado-ado bae. Mulutnyo enggak tahan gitu. Kito nolong ikhlas, tapi jinyo masih prasangka buruk tu lah. Nah. Malah dituduh-tuduh, yo dak? Iyo, pro kontra. Mungkin ado kali kakak tedenger dak? Ai, mahal nian ngurutnyo, yo dak? Wah, neman, neman yo, neman yo. Lemak, barangkali dak banyak percaya itu, Kak. Sering, neman. Iyo. Iyo, kamu galak payo, idak galak deh. Kito kan dak ado makso jugo, iyo, dak makso. Tapi masih ngulang. Itulah yang galak dak. Ini kan. Oh, di, bukan itu di, aku tu di. Kalau mulai langsung sembuh di, aku di. Tak perantara aku tu lah lagi ni. Galak ni ya, rezeki kami. Ini kan dak nyembuhke, Allah nyembuhke. Perantara bae. Perantara bae. Benerlah cak uji bapak aku. Kalau kito berobat ini, sikok kato yang kito jangan, jangan keluarke. Aduh, ai, dak sembuh aku ni. Ya nah, jangan ya, iyo, jangan ya. Sehat aku. Nah, iyo, ai, sehat aku ni, sehat aku ni. Iyo, makonyo kalau beurut tu kalau kito doa cak itu, insya Allah jinyo sehat. Iyo, berobat apo bae lah, kito mindsetnyo harus tepat cak itu nah. Pikirannyo tu. Ini kadang kito minum obat, ai, tambah sakit. Nah, itulah. Apo ji, makan obat sembuh. Doanyo sudah cak itu kan, sembuh. Ucapkan tu doa. Harus pas nanti hati. Sudah disirami masih kuning dah itu. Oh, coba apa pegawai kali dah disirami, apa tanaman sirami, Pak, coba pagi. Oh, dak biso memang ado ni anu. Anu macam aku mati tu anu. Wong yang tangannya panas dak pacak juga. Iyo, iyo, aku dak, makanya aku dak katek tanaman macam lah rumah aku. Tangannya panas ya. Iyo, panas. Kalau kami nyocok ya apa be jadi. Buang biji, buang biji jadi. Iyo. Buang biji be kan. Cabe kan laku anu ye. Toko dulu tu memang. Dak kalah besak, Yuk. Ibu nak beli ke makan ye, dak mungkin jago. Ngape ayah ni kakinyo tu ado jendol cak itu di sini. Itulah tadi ditanyoi. Apo kalau melenjit katanya, kalau ngenjit katanya. Nongkrong ngenjit cak ini. Iyo, heeh, bener yang kak itu, galak cak itu memang. Betumpu dengan limo jari ni lah dia. Jari tu. Jadi tulang tu kan keluar. Oh. Pentolan itu. Kan cak ini aku beda biasa sih, cak ini tulang nampak cak ini gitu. Cuma dia memang hobi galak cak ini nah, galak cak ini. Iya. Apalagi kalau ada kursi yang kaki-kakinya itu kan, lah sudah besenderan di kakinya tu, cak kakinya cak ini. Masih jadi juga. Hobi berarti. Iya. Ini katek urutan lagi, eh, sudah ini balik. Ada. Oh, ada. Oh, jadi kakak pergi lagi? Iya, pergi lagi. Ke mana, Kak? Plaju. Mati, Kak, jauh ni, Kak. Jam berapa lagi balik, Yuk? Emang kau aja kan. Oh, mati, Kak. Pusat malam. Jadi dari pagi sampai sore, berarti kakak dari siang, eh, sampai ke malam. Iya. Jadi setiap hari tuh pasti ado lah, dak mungkin dak katek urutannya. Ada sih. Setiap hari, eh. Iya. Karena tergantung kalau lagi rame. Iya, lagi rame-rame. Tapi lumayanlah ya, kalau apa sikok uwong lumayanlah. Iya, memang. Jadilah. Jadi buat makan, ya. Iya, kalau untuk makan be. Cuman, yang susah nih, kapan kita tuh kan biaya budak sekolah. Iya. Yang itu kan, yang nomor ini dua kan farmasi. Oh, itu kuliah ya? Sekolah, itu, ini, kejuruan. SMA. Iya, tapi